Chuo kede mon, ka ipokere unu, tepak pi gi a unu ing'eo unu kenu, iyamunu ne jowotu da be, ing'eo na, gi atie, wan kara opokere. Poke madi diere nang'o kede James, kara bo poke madi diere nang'o kede Jessica Otiek. Pien to nyoro ng'awota moro achiel ooto nene i dwaliro. Ko penye be, nyarach omio bubo wie obele. Eyamo ne wa be eneno dako ng'awote le ma sek ene ng'eo. Eko moto dako cha be, dako wa, itie benyo? Li eyamo nying dako cha ara be, be Rose, itie benyo, eyamo be, dako wa, itie benyo? Dako ni oko tero bala do nyo, awobi ni tie nyware penye be, dako wa, itie benyo? Di di kepa kudo locho teko yamo ne be gipokere. Dako ni oko kwanyo smartphone i handbag mere. Udo bala Itel be nyo inono, be ko luomo di po wilo ni, bela bela. Woto nene i dwaliro neno. So, tamunu geng'a kodi gigo. Mago tie da, Kumam Gallery kelo ne wa T-shirts atie kede collar, T-shirts ali kede collar, jumpers, ochoro na kede jamini apapat, i sizes dedede, i colors dedede. So, ka itie mito gimoro achiel kuomgi, itwero udo wa ire namba atie piny gi. Kumam Nyai obino maro sana ka orders otuno. Pwoyo.